Ey, ha. Nika padîşah, padîşah geyreno, yanî gezmax geyreno, veceno seyhat, şino keye beno meyman, şan ci rê nan ronanê, mêrdek û cenîyeka tenya yê. Vano, şan di vano, qey êmişê şima çîn o? Ê vanê esto la, şinê ci rê kesme pasê xo anê, vano ew no êmiş ez ney nêwazena. Vano qeçekê şima çîn o? O vano ol qeçekê ma ana çîn o vano. Say veceno keno di letey, vano letey ti bû, letey wa cenîyeka to bûro. Yalniz vano ege lajik beno namê ci Mihemed panê, ew bidê wendene. Ew eminê ci virazeno, nî zî hemêlîyê ci virazeno, vano nê ci dekirê mildê ci. O ci ra xatir wazeno şino. Çere lajik beno, beno danê xoca, waneno, waneno, waneno. Ê ci ra nêvanê padîşahî vato yadîkarê min o, wa nêvindiro bêro. Rojê no lajik bol kitaba waneno, ya vano no emino mildin, no hemêlîyo mildin, binde zaf xo rê ney biwanî ya. Waneno wa yadîkarê padîşahî yo, padîşahî vato Mehmedê mevind bêrî. Vano yalin tevî az kerdo ke saqin saqin tenê ti ray ra merdimê kosî de imbazê nêkirî. No stole de xo ci esta pîyerdê xo ra xatir wazeno, ê dima bermenê ci, vano mumkun nîyo, daha ez o şî. Şino, şino hevê ca kuno dûrî, kuno welatê eminî, kosê vera ci beno, vano ti sera şinî? Esle cara zûr nêkerdo. Vano hal û meselê min o, ela vano ti şêrî uca, ti bêxizmkar nêbenê, vano mi jî xo de ber. Ya vano, yanê wesîyetê ci mi rê hinî yo, kosî ez mazê nêkî. Ya vano kardeşim, ta ra hina qet jêwê emûn çîn a, pêro koseyî. Uca ra o fer ra firindax keno, qatna çena babetna dano xo ra, vazdano şino qorna eno vernî. Qorna geyreno vero xo çekeno ca ra, bi di tenê ya qet koseyî nê. Çenayê ci babetna o. Ê hîrin di geno, xo di geno beno. Şinê, şinê, şinê bîrê ser, no Mehmed jî bol bîyo teyşan. Bol bîyo teyşan vano. Vano ma aw ma rê vejo, vano wela ez nêwetana şî, ti wa kosi vano ez nêwetana şî, ti şinê vano. Ma rê vejo. Aw şino, aw vejeno, weno, jî weno, sîyêda gird dîm dano fekdê bîrî. Vano ti siwend wenê, ti mi uca vanê lajî ti padîşahî no yo, ez o to vejî. Ti nêvejî, o vano siwenda heta nêmirî xo fek rê renî, tek ti mi vej. Vejeno, no nişeno ristor kosi, no şaneno dim. Şinê kê padîşahî, padîşah xeber geno, vera ceno, keyne vecîya bakirê ci esta, a jî ena, la vano oğlum vano ti zê saya yê, la vano tîyê qayê, o vano nê no yo. Uca genê benê kenê emin, no jî uca xizmkar ola ra maneno, uca embiryana ci jî pîre, pîre surrî esta. O şino kê ay xo rê, ay keno may xo rê. Ay keno may xo rê, rojê no kosi dişmiş beno, vano ya no rojê vajo xo fek bireyno nêdin bikişî. Eney birşî cayê boka nêro. Vano padîşahî ra, vano padîşah, vano ez qayîl a xo rê odeyê estanê fîlî ra virazî. O vano oğlum estê fîlî enê. Yo vano ti emir bikirî, merdim esto ano. Veyndano, veyndano nê Mehmedî, namê ci Mehmed nîyo, kerdo çîna. Vano şo, ti şinê mi rê 40 barê bergîrî estanê fîlî anê, anê, nîyanê vano to êdam keno. O şino pîrda xo damiçeno, a vana no qolay o, vana no hana bol qulqulka to rê waneno. Vano ti şo filan koya, 40 bergîrî wa to rê emela bido to, bêrê şo filan koy, mexelê înan uca. Ê enê diyî de înî ra wenê, darîyê çoşmedê ci ra hingû jî pala xo dano. Fîl mêl nêbeno, çokê xo çîno. Vano ti ê emnanê îna, ê daranê îna bireka bivir, jû têl ser o verde. Ew çoşmedê ci ra wa qe emin memin jî nêkuê. Bikuê bizanê darî bîyê seqetî, xo payla xo rê ci nêdanê. No şino zê pîre keno, zê pîrda surya keno, dara pêro keno, encê ser o vindaneno. Nê enê awa xo wenê, kamo co şino pala xo dano ra dar û gurp kuno. Kamo şino pala de gurp kuno, ew nî arê benê ro ci. Posti kenê, estanê ci vejenê çekê pêser, bar kenê anê. No estandê fîlî ra xo rê odê virazeno, ê la senîn o. Qana kuno vîrî la vano, no xo rê xo fek bireyno vano. Ez sekirî ney vano. Vanê biza altûnîn esta vano. Eno nika padîşahî ra vano, bo odê mi to rê weş o? Vano weş o, vano dinya de. Roj xo ra roj o vano, postê bizda altûnî zî pa bîyê. O do şewî jî zê rojî ya bî. Ê vano, kam do biyaro? Vano, ti emir biki, merdim esto ano. Vano, ez emir kena, wa biyaro rind o. Veyndano ci vano, to rê molet vano, ti şinê postê bizda altûnîn anê, anê, nîyanê ez to kelik. O şino pîrda xo danişeno, pîr vana, ay, vana, bol guna o na. Vano, emindê ci eynê ci filan ca, filan koya vano, eyno dara ci kinara. Vano, ti do şêrê uca koz kuyê, a do bêro awa xo bûro, saqin ti aw ser o pa nênê. Ege mêl bî nişorê xo jî ard, ti o çax vaj gunayê to kosî mil û ling banco. O ey zî vana senî keno? Şino, kuno koz de, ana awa xo wena, şina mêl bena nişorê ona, nano pa kişeno, posti safî altûn o. Posti keno, ano keno pa, vano dinya de, dinya de vano nika, Nika biz, keno odîya, vano dinya de vano nika, nika emin bibîyayê vano. O do bîyo zê rojî ya vano, nika ez to ra surî çoşmi kay bikerî. O vano, merdim esto vano, ti ge emir bikirî. Pey nano vano, Mehmed, ti stora surî, ev emnana anê, anê nyanê. Ma ta yanlış mı ya? Neyse, vano ez qayîl a bizewecî. Ma qawa pey biman. Vano ez qayîl a bizewecî, vano mi rê keyna şadê pêrîyan. Vano ti emir bikirî, merdim esto vano. Ya vano senî o do bîyaro, merdim esto do ano vano. Şino pîrî danişeno vano ta raya hat û nehatîya pîrî vana. Ya ti enê ya nênê. Yalniz vano vajin mi rê 40 xort ma veyveyî bê berbûlî beno. 40 xort namê ci Mehmed. 40 kêneyê jî namê ci Rehîma. O arê keno cê Mehmed kemî maneno. Vano yaw ti nêzanê ku namê mi Mehmed o. La vano tamam tamam e, namê to Mehmed be. Ew çax namê ci beno eşkera. Rehîma jî kêna padîşa ya. Rehîmaya arê dano jû kemî yena, a jî hindon ney ra hes kena, da ney xo de kerda way, yanê way nêkiro, mimkun nîyo. Pîya şinê, şinê kê şadê pêrîya mi nêva o mersela, ray ra şinê, şinê cayê ewnenê, ewnenê qulê da mojlana vejyena, çarxan ga awe dana piro, aya bena çarxan ga awe dana piro, pêroyê emelan vejeno, 40 hemî vejeno, uca dêsê dês keno, alincî keno, vano wa nê aw nêdora nê mojlan. Pîlê mojlan vejeno vano, Mehmed vano, êligîya to kê to, ma reynayî mi vano, enê di perranê bîyere vano, rojê to rê lazim bena. Şino, cana şino ewneno, ewneno masê kewto ortê de, di siyan nêşeno, masê do gird o. Nê arê benê rû ci kenê ra raşt, o vano Mehmed to na êligê ez o bimerdê uca de vano, enê di peranê bêre to rê rojê lazim bî. Ya astora surî jî peranê xo dana ci, mesela nîyamê mi vîrî. A jî dana ci, no sey şino, ê uca manê şino kê şadê pêrîyan, emindê ci roşeno, ê eskemeyî di teneyê, jê altûnîn o, jê sîmîn o. Vano keso ê sîmînî, ê altûnî ser roşo xo ez gîçîno, no roşeno vano, qardaşim vano, tey bî ser o meroş, tu yazix o, tu gencê de weş ê, vano, emrê Allahî çiço do. Ê vano, mela min o, hîrê şertê min ê. Vano şewra sipare do bêro, şima do şêrê cirî. Eg o to ro do, ez o to bikişî. Eg ti ey ro dê, şerto jê qedîyeno. No astora surî muya xo dere, ca astora surî muyanê ci keno pêro, ene. Nişeno ro ci, êdî şêrê mesela taro şêrê misêvir ro, dîndar ro, areçi ro bêrê kam verî ame. No şino eno hana nîmî de ray nêresao. Vano to jî qezin ke, o bîn vano, bîyezo timinê cew, timinê xele, timinê gilgil, timinê çi teno esto têmîyan kî tu heta şewrê cêra abirnê. Vano şino oda timinê neheyê jî, gilgilo jî, cewo jî, sûreko jî, îşê neyo cêra abirno. Kuno vîrî mojle, kuno vîrî ya peranê mojla keno pêro xo ro, hewro sîya veja amo, o lengo berdî. Mehmed vano, emrê to çi yo? Vano, bê. Nûrê la vano, to qandê nê ma ewar kenî vano. Kunê mîyan, nihan cîya kom kenê, xelî cîya kom kenê, gilgilî cîya kom kenê, usba çiçî esto, hingû jî cîya kom kenê, here cî cîya kom kenê. Padîşah şewra eno ya vano, mi nêva her kom, to herî kom kerda. Vano, cê mend vano, o cê do giştanê cênîne kêne da xo çekî deniz, ek tu vet. O giştanê kênek çekeno deniz û perê masan keno pêro, masey enê, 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 enê vanê çîno. La vanê hele bigêrê çîno, ma wext tanê mendê mi îdam kirê ha. Vanê willa extîyarê do ma esto, ma ey de vaj şinê, vanê willa çîya mi kedo xo ziwanî bin. Vejenê o yo. Ey zano vanê Allah kedo bido. Keyna padîşahê, padîşahê pêrê keyna de xo rê çî keno. A gena di şuşa a darî xo dana. Ya vano, no darî tîya çi qandê? Vana ti nêzanê, lazim bo. No darî ra nêbo ti mirenê. Nê anê veyvi ronanê la fektê kosî kewto şêro ke. Na daye ney. La sekî senê kî vano, willa da ney berî xo destî bikişê. Vano Mehmed bîna bîya tenge la bê ma xo rê hina şim bigêrin. Di fînoyê de a pîrî jî esta, a pîra surrî xo rê wayîrî keda Mehmed sera şino tim dima şina. A jî kuna ra dim dima şine. Şinê sûk ra vejenê na hebê ca epî jî kunê dûrî uca talde de hinî zê kerre de senî no şûrî dano piro uca Mehmed keno, qol molanê ci keno, se keno, kuno. A dele remena, doğrana kê pîr, pîr vazdana kê padîşahî vana, kam Mehmed? Ama kêna şadê pêrîya ê darî û ewa kêneka wayê ci ya Rehîma. E, va Rehîma bî ne? Namê ci mi Rehîma. Şinê, peyre şinê del şina, doğru şina ser şinê uca. A darî dana piro, qorî dana piro, rih kuno de, qore bîn dana piro, beno zê verê weş. Şandenê cemat, cemat roşeno, vano, ey cemhat, Mehmed vano, ey cemhat, vano, kes sozê bikiro, kes heta merg xo fek nêreyno. Eg vano kes merd qorna bi weş kes vajo guna tey esto çîno, vano guna çîno. Vano hal û hekayê mi no yo padîşah hezretlerî. Padîşah vano mi o çax to ra va ti bengdimişê sahîbenê tîyê to va nê, ê va mi siwend werdbi. Ê vano temam, o celatîyan ra vano ney weşê postikî rê verî. Lewê corî bela corê tî ver. Postik kenê milas de o beno şer rahmet bêrî dê bavê xo dera.